जय डुग्गर, जय डोगरी। तो अज्ज में थुआढ़े सामनै फिर इक मजाहिया कविता लेई आवा करना, हास्य व्यंग, जेह्दा शीर्षक ऐ जानी दा म्हौल, कि जानी च लोक किʼयां किʼयां रुट्टी खंदे न। तो अर्ज कीता महाराज कि सच्ची ऐ गल्ल, नेईं बुज्झेओ मखौल, सच्ची ऐ गल्ल, नेईं बुज्झेओ मखौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो लोकें भलेआं मकाई दी हद्द, बिन सद्दे दे बी आई दी लद्द। लोकें भलेआं मकाई दी हद्द, बिन सद्दे दे बी आई दी लद्द। जिʼयां इʼनें पाए दा खर्चे च अद्ध, खा दे घट्ट ते डोला दे बद्ध। मनै च फेरा दे मते गै हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो स्टैंडिंग रुट्टी दा दिक्खो कमाल, पैरें च फसी गेआ साड़ी दा फाल। स्टैंडिंग रुट्टी दा दिक्खो कमाल, पैरें च फसी गेआ साड़ी दा फाल। देइयें ने भरोचियै खुʼल्ले दे बाल, देइयें ने भरोचियै खुʼल्ले दे बाल, कुसै दे कोटे ʼर डुल्ली गेई दाल। स्टैंडिंग रुट्टी दा दिक्खो कमाल, पैरें च फसी गेआ साड़ी दा फाल। देइयें ने भरोचियै खुʼल्ले दे बाल, कुसै दे कोटे ʼर डुल्ली गेई दाल। सभनें पेदी ऐ खाने दी तौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो घरा दा टुरी ही टिच ते मिच, घरा दा टुरी ही टिच ते मिच, मनै च रक्खियै खाने दी खिच्च। दिक्खेआ सीन ते पेई गेई जिच्च, ञ्याणे बचारे मधोई गे बिच्च। बुस्सी गेआ मूंह् ते बज्झी गेई बौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो घरै आह्लें कीते दा रज्जियै प्रबंध, घरै आह्लें कीते दा रज्जियै प्रबंध, खाई जा दे जनेहार कड्ढियै दंद। घरै आह्लें कीते दा रज्जियै प्रबंध, खाई जा दे जनेहार कड्ढियै दंद। तत्ता ते ठंडा बनाइयै गलगंद, फ्री च खाने दा बक्खरा गै नंद। बिच्च गै दाल ते बिच्च गै चौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो बझोंदा इʼनें खाद्धे दा कदें निं कक्ख, बझोंदा इʼनें खाद्धे दा कदें निं कक्ख, खा दे बक्ख ते दौड़ा दे बक्ख, जिʼयां कुसै डंगरे गी लड़ा दी मक्ख। आखदे बझोंदा इʼनें खाद्धे दा कदें निं कक्ख, खा दे बक्ख ते दौड़ा दे बक्ख, जिʼयां कुसै डंगरे गी लड़ा दी मक्ख। अपना बी उस बेल्लै रलांदा निं अक्ख, भामें ओह् होऐ खड़ोते दा कोल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो खाई गेआ जेह्दे हा डौलें च जोर, खाई गेआ जेह्दे हा डौलें च जोर, खंदा रेहा धक्के गै म्हातड़ कमजोर। इक बारी थ्होई ते थ्होई निं होर, इʼयां बझोऐ जिʼयां छेड़े दा भौर, जां कुसै सप्पै पिच्छें लग्गे दा न्यौल। केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। ते जेह्ड़ियें नारें दे ढिल्ले हे खुंड, जिंदे झुड्डू खसम हे, जेह्ड़ियें नारें दे ढिल्ले हे खुंड, पलै च उʼनें गुहाड़ी ले झुंड। अग्गें पिच्छें जिन्ने बी है हे लुंड, भांगड़े च उʼनें बी ठोकी ले मुंड। बज्जी गे त्रप्पड़ ते होई गे झोल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। आखदा पग्गें दे तुरले बी बेही गेदे हून। बुड्ढें दी हालत केह् ऐ? पग्गें दे तुरले बी बेही गेदे हून, बुड्ढे न भुगता दे जानी च जून। दिक्खियै दिक्खियै फूका दे खून, नच्चने आह्ले समानै गी छून। गरजा दे डैक ते बज्जा दे ढोल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो आए दे न करने गी राशन बर्बाद, आए दे न एह् लोक, आए दे न करने गी राशन बर्बाद, पलै च चट्टियै सारा सलाद, 21मीं सदी दी दिक्खो लुआद। अज्ज निं लग्गा दा किश बी सोआद, कल्लै धोड़ी खंदे हे भिंडियां पड़ोल। केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो इक स्टाल आह्ले ने मूंह् हा मरोड़े दा, इक स्टाल आह्ले ने मूंह् हा मरोड़े दा, अजें धोड़ी उत्थै कोई बराती नेहा बौड़े दा। टमाटरें दा जूस हा गलासै नचोड़े दा, आवा दी मुश्क जिʼयां मूतर होऐ घोड़े दा। इक स्टालै आह्ले ने मूंह् हा मरोड़े दा, अजें धोड़ी उत्थै कोई बराती नेहा बौड़े दा। टमाटरें दा जूस हा गलासै नचोड़े दा, आवा दी मुश्क जिʼयां मूतर होऐ घोड़े दा, जां कुसै चाकी होऐ घोली दी नरोल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो आखर च दिक्खेआ में युद्ध घमसान, आखर च दिक्खेआ में युद्ध घमसान, जित्थै हे तत्ते बंडोआ दे नान। आखर च दिक्खेआ में युद्ध घमसान, जित्थै बंडोआ दे तत्ते गै नान। 47 आह्ली उत्थै पेदी ही भान, उत्थै इक बड़ी गेआ बाह्रा दा साह्न। आखर बिच दिक्खेआ युद्ध घमसान, जित्थै तत्ते बंडोआ दे नान। 47 आह्ली उत्थै पेदी ही भान, उत्थै इक बड़ी गेआ बाह्रा दा साह्न। गले दी चैनी ओह् करी गेआ गोल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो आखदा जी कि जम्मी पेदे अज्ज ऐसे चलूने, आपूं च पाई दित्ते छिन्ने ते कूने। जम्मी पेदे अज्ज ऐसे चलूने, आपूं च पाई दित्ते छिन्ने ते कूने। रिज्झा दे घर घर अंग्रेजी सलूने, चली पे न मुड़ियै विदेशी बलूने। पश्चिमी सभ्यता ने पाया करमोल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल, केह् दस्सां तुसें गी जानी दा म्हौल। तो साथियो, जे तुसें मेरी कविता अच्छी लग्गी होऐ ते इसी लाइक और शेयर करेओ, ते ताकि थोह्ड़ा जेहा दिल बधी जा, ते फिर होर अग्गें एह्दे कोला बी शैल शैल कवितां पां। और मेरे चैनल गी जरूर सब्सक्राइब करेओ, विजय शर्मा कठुआ। शुक्रिया। जय डुग्गर, जय डोगरी।